नेपाल भाषा साहित्य ख्यलय् आधुनिक बाखंया विकास राणाकालय् हे सुरु जुइ धुंकल। थन 2005 सालय् धर्मोदय पत्रिकाय् पिहां वःगु पूर्णदास श्रेष्ठया द्यःयात स्वां छाय् शीर्षकयागु बाखं छपु ज्वना वया। थ्व बाखं न्हापा एसएलसी नेपाल भाषाया कोर्सय् दुथ्याकातःगु बाखं खः। हिन्दी, खय् भाषां बाखं च्वयादीम्ह वय्कलं चित्तधर हृदयया हःपालं नेपाल भाषां नं बाखं च्वयादिल। वय्कःया 13 पु नेपाल भाषाया बाखं मुंकाः न्हूदां नामं सफू छगू नं पिहां वःगु दु। प्रस्तुत बाखं थ्व हे सफुतिइ च्वंगु खः। न्यने बाखं द्यःयात स्वां छाय्। बाखं थथे न्ह्याइ। जिं उखुन्हु वयात दायाः ल्हाः ह्यूगु आतलें मतंनि। उखुन्हु तं वःगु मेतां मखु। जिथाय् क्यबय् सःगु सिसाबुसा व ह्वःगु स्वां सुनानं भचा काः वल धाःसा जिं बी मखु धाये मफु। खः, केरा छता जिं सुयातं काय्के मबिया। उकी जक उलि मायाया पक्षपात छाय् जिं धाये मफु। साःगु सिसाबुसा मध्ये जिगु क्यबय् चाकुसि हे दु, हलुवाबेदया ला छु बयान याये। तर केरा जक उलिमछि माया छाय्? उकिं हे उखुन्हु अपाय्चं तं पिहां वःगु। वं ला व हे जि यःगु सुयातं मब्यूसे माया यानातयागु केरा छप्वः हे लँच्वतय् सुचुकाः यंकेत सन। जिं थः क्वथां वं लँ प्वःचिना वःगु खनाः व जिगु क्वथाया झ्याःपाखे स्वस्वं ग्याग्यां वनाच्वंगु स्पष्ट हे सी दु। जि मतिइ वल, खुयाः काये माःगु हे छाय्? छकः निकः फ्वं वःबलय् जिं न्ह्याबलेंसं वयात सिसाबुसा बिया हे च्वना। म्हिगः तिनि ला अपाय् ग्वःगु निगः तुसि बियाछ्वया। खुँयागु बान्हं नं तंकां तंके फइ ला? केरा खुयाः यंकेगु जुइ धकाः मतिइ हे मवं। केरा खुगु मतिइ वंसा ला न्हापां तुं हे तं वये धुंकूगु जुइ। अय्नं खुँयात शिक्षा बीमाः धकाः क्वहां वया। क्यबया लुखाय्सं व ध्वदुक नापलात। व भचा चस्कय् जुल। जिं वयागु ल्हाः ज्वनाः ख्याये थें न्यंक धया, ज्वंका छ्वये माल ला छन्त? उखुन्हु खुला जेलय् च्वना वयाः नं मगाः, हानं वने माल ला? सम्झय् याये थें हाकनं धया, फ्वं वःबलय् ला छन्त बिया हे च्वना, म्हिगः तुसि बियाछ्वया, थथे खुइगु बानि याये ज्यू ला? हानं स्वये, छु कया? धकाः लँप्वः उलाः स्वयां ला केरा छप्वः हे जुयाच्वन। जि ला मि च्यात, मिखां छुं मखन, न्यतालय् यां कयाः निथु दाया। खुँ बदमास धाधां लाकमं नं निथु प्यथु च्वाना। अय्नं अय्या धयागु सः वया म्हुतुं पिहां मवः। जि हे कायल जुल। हानं जिं धया, खुलं नं व हे केरा का, केरा हे खुइमाःगु दु ला? थ्व खँ वया भचा सासः वल। वं धाल, केरा हे खुइ धकाः वयागु ला मखु। छं खुइ फयाः खुयागु ला ले अले थ्व? जिगु तं अज्जं मतंनि। वं छ्वःमि घ्यः लुइ थें यानाः धाल, आमासि निगः खाये धकाः वयागु। आमासि जुइक मखु ला थ्व? केरा पाकय् जुयाच्वंगु खनाः लोभ त्वःते मफुत। थ्व खँ जिगु तं भचा क्वलात। जिं धया, कतःपिनि वस्तु यय्वं तुं अय् खुइ ज्यू ला? छितः धया काये धकाः स्वयागु छिम्ह खः। निर्दोष प्रमाणित यायेत थथे मखु खँ ल्हाःगुलिं जिगु सी धुंकूगु तं हाकनं पिहां वल। अले जिं धया, बदमास, खुइगु, उकिसनं हाकनं ह्यय्केगु। वं खुया कयातःगु केरा नं लाका कयाः निथु प्यथु हाकनं दायाः ककुतिना छ्वया। वयात दाया ला छ्वये धुन, तर वयागु खँ नुगलं मतं। मतिइ खँ लुलुं वल, गुलि ल्वःवंकाः केरा नये धकाः काःगु जुइ, बियाछ्वःसा जि छु पाः जुइ? तंम्वःगु मनं हानं धाल, अज्याःपिन्त नं माया याये ज्यू ला? तप्यंक खुयागु खुया धाःसा अपाय्सकं तं छाय् पिहां वइ? हाकनं छकः मतिइ लुल, मनूतय्त भिंकीगु, मभिंकीगु, खुँ याइगु, सज्जन याइगु फुक्क कारण समाजयागु व्यवस्था हे खः। झीसं खुँ जुइम्हय्सित खुँ मजुइकेगु लँ क्यना ब्यूसा व छाय् खुँ जुइ? मनुखं प्वाःया लागि, इज्जतया लागि, थःगु धाक तयेगु लागि हे मभिंगु ज्या याये मालीगु। प्वाः थनेगु व्यवस्था झीसं याये फःसा, समाजय् थःगु मान तये फइकथं झीसं याये फःसा ला अज्याःगु मखुगु लँ मनूतय्सं छाय् याये माली? स्वभावं हे मनू मभिंम्ह मखु, केवल समाज व समाजया व्यवस्थां हे मभिंकीगु, भिंकीगु खः। हाकनं मतिइ वल, अय्नं मखु ला, क्यबयागु छुं वस्तुत काये माःसा न्यना का धकाः फुक्क त्वाःबाःयात धयातयागु दु। हाकनं अय् मखंक यंके माःगु छाय्? थ्व खँ फुक्क बिचाः यानागु आतले हे मतिइ मतंनि, दायाः ल्हाः ह्यूगु नं ला मतंनि। हाकनं व हे मनू थौं नं खुँयागु पलाखं ख्वालय् व हे ग्याःपहः दय्क क्यबं पिहां वयाच्वंगु उखुन्हु थें हे झ्यालं खन। जि वाथक दना, बदमास, हाकनं केरा हे तातुना वल का थ्वं। थौं ला बाम्ह स्यानाः मछ्वसें त्वःते मखु जिं धकाः मतिइ ततं क्वहां वना। उखुन्हु थें ल्हाः ज्वनाः यां कयाः निथु दायाः लाकमं नं च्वाना। हानं खु वइक मखु ला छ? केरा नयेगु लोभ अज्जं मतंनि का छं। हचि आम केरा, जिं धया। प्वः मब्यूसे वं धाल, केरा? थौं नं केरा नये मास्ति वल जुइ का, मखु ला? जिं खँ त्वाःल्हानाः धया। थौं नं मखु, कन्हय् नं बी मखु। छथें ज्याःम्ह खुँ लुच्चायात नं माया याये ज्यू ला? थौं छेँय् जाकि छगः मदयाः, हतपत वं थःगु खँ थुइकेत स्वत। जिं खँग्वःयागु भाव वास्ता हे मयासे धया, जाकि मरुसा कतःयागु केरा हे खुयाः नयेगु का मखु ला? आपाः खँ ल्हाये म्वाल, हचि आम केरा धकाः ल्हातं ज्वनातःगु लँच्वः ज्वनाः साला। लँच्वः त्वपुयाः वं प्वःचिनातःगु पालिजा स्वां बँय् वात। जितः विस्मय जुल, सितिकं दायागु जुल धइगु पश्चाताप नं। अले जिं वइके न्यना, स्वां उलि नं खुइमाः ला? जिं धयागु भाव मथुयाः वं धाल, छेँय् जाकि छगः मरुगुलिं स्वां ग्यये मफुत, स्वां छायेत मन्त, उकिं। जिं हाकनं वयात थुइकेत धया, क्यना यंकुसा जि हे ज्यू नि, स्वां उलि नं। वं छुं धायेत सन, तर धाये मफुत। जिगु मतिइ विचारं क्रान्ति यात। नयेत जाकि छगः मरुम्हय्‌सिनं द्यःयात स्वां छाय्? बाखं क्वचाल थुलि हे। थ्व बाखनय् नेवाःतय् थःपिनि छेँय् नयेत मरुसां द्यःप्रति आस्था तयाः द्यःयात न्हिथं स्वां तयाः पुजा यायेमाःगु संस्कृतियात कुलातःगु खनेदु।